Ngienda kuna ya uchila, imbobe swange ya. Ngienda kuna ya uchila, imbobe swange ya ya. Madi ya ya. Wiza, wiza, kalu, kisanga, kwe, ya ya. Kana mafuta patatio. Madi ya ya. Ya ya. Wiza, wiza, kalu, kisanga, kwe, ya ya. Ngienda kuna ya uchila, imbobe swange ya ya. Ngienda kuna ya uchila, imbobe swange ya. Oh, ngienda zingi ngina zau. Ya ya. Ngienda zingi ngina zau. Nuni ye nuni zifama kwani mona ntoyo kompo bakaka. Ngienda kuna ya uchila, imbobe swange ya. Kontoyo kavoviko, kashomono, vova, vova. Eh, eh, nkenda zingi ngina zau. Ya, ya. Nkenda zingi ngina zau. Nuni ye nuni zivova kwani mona ntoyo vova kaka. Ngienda kuna ya uchila, imbobe swange ya. Ngienda kuna ya uchila, imbobe swange ya. Ya, ya. Ndimba de gatomene nte la fanana yenya. Yenya. be, be. Dila ndimba de gafanana nte ma gafanana yenya. Be, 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 be. Makwanya. Biokele. Ndimba de gatomene nte la fanana yenya. Yenya. Dila ndimba de gatomene nte la fanana yenya. Be, be. Betila. Be, be. Betila. Be, be. Betila. Dila ndimba de gafanana nte ma gafanana yenya. Be, be. Be, betila. Be. Sélection. Akwa tutukili, akwa tukwenda, akwa tukutuka ku Mbanza Kongo. Tutuluka mamo, ku Mbanza Kongo. Kana shushu nanga, ku Mbanza Kongo. Yaya le vrai malien, ku Mbanza Kongo. Tala yo wa yego, ki, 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 ki. Laïs, Mayasi, Lenga Mambo. Kiambote, kiambote, kiambote kieno, akitata, kimama, ndumba ye matoko beta kutulanda mwamu lokole kiaki. Kiambote kieno, mvu wa mpa wa mbote kwa yeno awonsono. Kiese diaka muna vutuka diaka vava kimbuka kieto, vava nsanda, mwamu mvu wa 2022. I dina vo tuvutwidi diaka funda dia matondo kwa Tata Nzambi, nuna tuvene diaka mpwasikila za kota diaka mwamu mvu wa mpa. I dina vo kiambote kieno, kiambote kieno kwa yeno awonsono luta kutulanda, ye kwa yeno awonsono lukwiza kutulanda o kunima. Mvu wa mpa kwa yeno awonsono. I dina vo kiese ngina kiau, mwamu mvu wau wa 2022, tukotele diaka tuna vava. I dina vo tuna kaka vava nsi a nsanda, vava moko kieto kia nsi a nsanda kia yeto Akongo, wana Kongo awonso, Kongo dia Ntotela diawonso, o vava i vava tumokenenanga. I dina vo tuna kaka vava mwamu moko kieto, mpasi vo twamokena mwamu ndinga eto ya Kikongo. Ii, o vava mu Kikongo tumokenenanga, ke tumokenenanga mu ndinga za kinzenza ko, kansi mu ndinga zeto kikilu, ndinga eto ya Kikongo, ndinga nkaka zeto, ndinga za bakulu zeto. Yeto mpe diaka tufwete mokenenanga mwamu ndinga eto ya Kikongo. I dina vo kwa yeno awonsono luiza sonamanga mwamu kimbuka kieto, mwamu YouTube, Kikongo Talk Show. Osonekene kaka muna YouTube, Kikongo Talk Show, ngina vava konso kia sabala, vava tumokenenanga. Lwenda lusonama, mpasi vo lwalandanga e moko yeto mu ndinga ya Kikongo. Osonamene, onyemene mpe o nlembo vana ngunga yayina, mpasi vo, vo mono nkotele kala, mpasi vo e ngunga yavovesanga vo Kikongo kiyantikidi, okotele kala vana nsanda. I dina vo kwa yeno awonsono luta kutulanda, mavimpi meno, kiambote kieno, mvu wa mpa wa mbote. I dina vo kina mono mosi ko mu lumbu kia unu, nzenza ame ngina yandi, yani mosi bosi kekudisunzula, yani mosi bosi kevova yani nani, nkumbu ani nani, kwe ikatuka, kwe ikekalanga, mu nwa ani tuwila mo. I dina vo vava ngina ye nzenza ame yamvana o mvovo, mpasi vo kadisunzula, kavova yandi nani, kwe ikawutukila, mwana nani, luvila lwani. Vo zola mpe okutuvovesa o luvila lwandi, yani mosi katuvovesa o luvila lwani, kwe ikekalanga, i kwe ikawutukila. Kiambote kiaku, mama Nkenge. Kiambote kieno yeno awonsono, akwa Kongo. Nkumbu ame Maria Nkenge Esteves. Ku Kinshasa yawutukila muna lufunda lumosi yo nkama vwa yo makumasambanu ye sambanu kuna Mama Yemo. Muna mvu wa lufunda lumosi ye nkama zinsambwadi yo makumatanu, 75, ngizidi muna Mbanza Kongo, zavo kialungisi mvula 9 ko, kuma mu junho yawutuka. Então, oyeto muna fevereiro twizidi kuna Mbanza Kongo. O mama ame Nzombo, kansi mu Mbanza Kongo kawutukidi. O papa ame mu Mbembe, kuna Bembe kawutukidi. I mwana Ntumbi a Ngimbi, i ntekulu a Nsaku, e kanda diame Mwanda Kongo. Aya banzeye, i mwana nkazi a Nsingani muna Mbanza Kongo. O mama ame e nkumbu andi Beatrice, i mwana nsuka kuna vumu kia Nsingani. Mu Kongo ntangidi, ku Kinshasa yatuka, muna mvu ntatu yavanga muna sikola kuna Kinshasa. Ngizidi kuna Mbanza Kongo, bantudidi muna mvu miole kuna Gwaya. Ntangidi kuna Gwaya ti quarta classe, muna 79 ngiele quinta classe, o diretor Daniel wakalanga ko Vicente. Yandi wakala diretor diame. Aya banzeye bazeye kuna sikola yatangila, ti oitava classe. Wavo lwaka oitava classe muna Kongo e Kongo, difwidi muna tembo yana kikwa kalanga diaka kule ndi vansara diaka ko. Ngiele kudikotesa muna sikola ya kimfelemi, ya kiaguko wantu. Ngianzidi otanga muna 83, ngianzidi otangila kuna Kingelezo, kuna Missão Batista. Kansi muna sikola ya kimfelemi, kuma e sikola kuna yakalanga. Nkatukidi ko, nsompelo, ngiele muna Luanda, ngenda continuara e sikola. Mbene sikola, ntwikilu, ngenda vanga e salu kuna Maria Pia, ngiele vanga mpe e salu kuna Américo Boavida. O mama ame kazeye tanga ko, papa ame kazaya tanga ko, wafwa. Kuna Kianganga kazikwa. Kansi lulendo nkalanga lwau, muna kutuka kwa ngudi yo se ke bazeye tanga ko, o unu nkento ngina, muna o mama ame salu kavanganga, ntolola katekanga, aya banzeye o Dona Beatriz, ntolola za mbwaki. I kansansila. Kansi ti o wau kizeyanga ko aweyi kiakalanga ye, yende kwa kitadilwanga o ntangwa ko, aweyi yayendelanga muna sikola. Ti o wau shabo mystère umonanga. O mama kazeye tanga ko, o papa kazeye tanga ko, aweyi yayendelanga muna sikola, kansi yakwenda muna sikola, ntangidi. Ngizidi okuswisa, ntangidi, o unu shabo lulendo nkalanga lwau, sutu muna vova. Okwaku mambu kumbovesanga, i nkwa vata, i mbokatier, aya bevovanga e ndinga kuna yawutukila. I mbokatier. O wana ame bazeye vova e Kikongo, atekulu ame bena longoka e Kikongo, shabo lulendo nkalanga lwau muna vova e ndinga ame. Voilà. Ingeta, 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 ingeta kikilu. Tutondele, tutondele muna toma kudisunzula. Wa nkangu awonsono uta kutulanda mwamu ndokole kiaki, nkangu awonsono wa Kongo uta kutulanda. Batomene bakisa, batomene visa, unani ko atuka, kwe yokalanga mpe. I dina vo, mulenda landidila kaka, tuna vava mpasi vo twamokena mwa mu ndinga eto a Kikongo, vava nsanda vatwina, tutamokenena. E moko kieto kia lumbu kia unu, kitatala vo luveleleso. O luveleleso, lwayingi lukalanga o luveleleso, kansi o luveleleso, ovo tuvovela vava, luveleleso luna lutadidi vana fulu yeto tuvwandanga, ye madia meto tudianga. O luveleleso lwa lekwa yayi giole, vana fulu tukalanga, vana fulu tutekelanga, vana fulu kaka, vana vata dieto, vo i wau una tutavovela, vana mavata meto, luveleleso lwa mavata meto, lwa nzo zeto, lwa fulu yeto tukalanga, lwa fulu yeto tusadilanga, luveleleso lwa luna tuta vovela, ye luveleleso vo lwa madia meto tudianga. Weyi tufete kadila ye luveleleso kikilu, lwa lekwa yoyo i giole. Kadi, e lekwa yoyo i giole, itoma natanga e yimbevo muna luzingu lwa muntu. E lekwa yoyo i giole, fulu okalanga, fulu osadilanga, o madia odianga, vo ka mena kikilu matoma velela ko, yimbevo kikilu menatanga muna nitu ya muntu. I dina vo, i mau mama tuvovela. Mama Nkenge, utuzayisa ntete, o unu lumbu tutoma monanga vana mavata meto, muna nsi zeto, muna nzo zeto, ke tutoma bakanga ko o luveleleso, kilendi vova ko vo ke betoma bakanga ko. Yo mono mpe kaka ngina muna nkati, mpasi vo twalongoka kaka. Yeto awonsono, longoka tulongokanga. O muntu ozaidi mawonsono, kena ko. I dina vo, muna lumbu kia unu, weyi o yeto wantu tufwete bakila o luveleleso lwa fulu yeto tukalanga? Utuzayisa ntete bosi tukwenda diaka vo kuna madia tudianga, kadi ndonga ya wantu ilenda vova, o madia nani kazaidi toma vanga o luveleleso lwa madia ko? Ndonga ya wantu ka bazeye kikilu vanga ko. Ndonga ya wantu ka bazeye vanga ko. I dina vo tumokenena mo, mpasi vo twabaka kaka e ngangu, mono yabaka e ngangu, nduna kabaka e ngangu, mpasi vo twabaka kaka e ngangu yeto awonsono. Mama Nkenge, utuvutula ntete e mvutu muna kiuvu kiaki mvangidi vo, weyi tufwete bakila, weyi tufwete velelesa e fulu yeto tuvwandanga, vo tusadilanga, vo tutekelanga? Vovo kwa nge mina. O mambu mena vava, o luvelelo ke mu nitu ko. Kuma e nitu zeto, yeto awonsono giola tugiolanga. Yeto awonsono, o luvelelo lwa nitu tuna lwau. Oku, kuna nsi zeto, o wantu muna zinzo bavelela bena. Kansi ake vaika kuna mbazi, o luvelelo ovilakene lo. O wau, e lekwa kivananga e kimbevo, o mbwanzi, o tutu, mpuku, o kimbevo kiayingi, moustique. Muna Kikongo moustique, mvilakene yo kuti mbu. Mbu. O wau yani mbu, nani okumvanganga? O yeto wantu, yeto tuvanganga o mbu. O mbu, ntete keza vana e kimbevo keko tuvovele vo paludismo ye malaria. O yeto wantu, yeto tuvavidi vo keza vonda o muntu. Kuma kadi, neso kwa kunsi yayingi ina, eyo e bulu ina. Kansi ke ina e kimbevo ko. Kuma ake ikuza kutatika, e kimbevo osidi kusisa, obendele o menga, osidi sisa e kimbevo. Obakamene kwa paludismo. Wau wafwa kuvona ni o ngwa nkazi yandi undidi. Kinga, e mvindu eyoyo tuvetanga. O maza momo tuvetanga, mvula ke noka. O maza matengamene, bavangidi o maki. Abevanga o maki, badenge, ovongele, e diaki dina dikitukidi se mbu. O mbu zi kutatika, ake kutatika, obakamene kwa kimbevo, ofwidi. Akina vo kutwe nlongo yaya, nkatu kwandi. Ofwidi. O muntu ake fwa kuvo ndoki. Kinga o nge yo itidi o maza momo. Ngeye i muntu ambi. Vo tutadidi, e kolo yeto twakalanga twasansukanga. Maulu twachimanga, obakidi e mvindu, e lixo, ovetele. Akikala, nuyokele. O unu kiaki, omomo estrada yoyo yavangilu kwa Chinês, i momo nukwenda veta e lixo. O mvula ake kwiza onete yawonso koko nsongo e, mono kadi mbanze konga kanze. E ngola awonso kize yoko. Ake nata koko nsongo yele kuna ngombe, kuna ngombe yele kuna makokela. E yandi lixo yoyo tubokelelanga vo produit chimique yoyo, e ya, e kiaki. Ke kibebanga ko. Ii, e ntakwe zo. O yeto twakalanga va ntete. E lekwa va ntete. Ntete ino vangi, twanachinanga e lekwa. Otu bitwana ntete. Ya ndala. Obakidi e bukwa dia dinkondo. Ovangidi. Obongele lukuba. Otudidi. Eke kine lekwa shavo, vovetele kio, gola kiele muna ntoto, bosi kivanga diaka lekwa kiambote. O wau, o mundele akakutunachine nsako zazi. Shavo au, shavo oko, tumonanga tukitukidi swa mindele. Kinga tuna kudivonda, yeto mosi tuta kudivonda. Kuma ke kwenda muna ntoto, akwenda vata e mpatu. O madia mevaika mo ke mambote diaka ko. O yeto tudianga, mena kutuvanga e mpasi, kansi ke tuzeye ko, como mu madia tutadia, mpasi meta kutuvanga. Akatuka vovo wana, o mama wele kuna zandu, wele teka kuna zandu. O wana kasidi siso vanzo, vana mwelo anzo ame muna Mbanza Kongo wana, vana fuku. Bena sakana vana fuku, o mwana kete, inocente, kume base, mwana kete. Okwa ku Mputu kulendi mona mwana kete kenda sakana vana fuku ko ku Suisse. E Mputu kizeye yo yawonso kansi ku Suisse, kulendi mona mwana kenda sakana vana fuku ko. Wau ake sakana vana fuku. Ake lwaka kuna nzo mbuta nkatu kasukwidi moko kobongele e kidi nkondo. Odidi yevo manga. Odidi. E kimbevo ke kina kikotele muna nitu. Obakamene kwa vumu luta. Oyantikidi o luka. Owa, omono yazola o mambu ma kinganga, e kinganga a nlongo, ke nganga ngenda baka e nkisi ko, ya kinlongo. Kuma lulendo nkalanga lwa akwa meso makete, zi asiático. Oyau, bakitukidi abundu a mindele kansi e tradição zau ke bayambula ko. Wau ye ke bayambula. Twaveta. Muna Kongo, mwana una diarreia ya 3 meses. O mono ntukididi ku Mputu, ngizidi kunguka muna makaya ma mfuluta. Ye dioko diatutwa. Kuna diale ko leka menemene, o mwana diarreia imene. Kansi vunda kwenda vutukisa, kwa nganga kwenda vutukisa. A makaya ma nsi zeto tuvilakene mo. Muna dioko dia nsi, yo makaya ma mfuluta, o Nzambi una kumbona. O muntu ona una nake kala vovola na testemunha yaka, o mwana me kuleka menemene, vumu ke kikangamanga ko, kikangamene. E lekwa eto yonso twaveta. E lekwa ina vo nlongo mia falso, momo tutulange confiance. O wana ke bakame diarreia, desidratado, sha kuma, mamene muna nitu. Ake lwaka kuna vunda, se fwa kwa telama. Ake lwaka dia kuna vunda, ya wafele mi diaka kina vo diaka, nkumbu ntete keteka kugivula. Envezi katika pampa miana vo bika kutuzo ndio muntu. Ekolo givulwa nge ntumbu zembuki, dike kolo ko mwana ofwidi. Kuvonda kinani, ngwankazi. Kingo ngwankazi ke yandi kwandi ko. E liso yo yonge yo mbuta wavetele, nge wavangi diembi. Nge wa, vana zandu dia 15 casa, muna Kongo, 15 casa. Nsoni, nga kibushi Kongo ko. Oyeto twakalanga ye zandu kuna cidade, ye zandu vana Mangueira. E mvindu yayina, e fuku dia dina ke diakalanga ko. Wau ye mbwa, ye nkombo tudie bwanana. Ye nsusu tudie na tande, kuma kadi muna Kongo twakalanga ekolo yeto e nsusu, muna tande kaka twadianga, yevo nsusu za vuku. Nsusu za vuku ke twazanga ngambi ko ve. Ovo vana ibeta dila. Ibosi tubakanga mbizi zina zitukidi de Brasil. Kidia lembe ko, kidia nkasikila ko, kidia matembele ko, o makaya ka, kidia mo ko. E mbizi itukidi de Brasil, e ntumbu bavana yo. Antibiótico yo kokolo, o ngulu, ngonde mosi kaka, ovondelo. Akwe betwika ku Afrika. Batudidi muna arca, okwa kuna. Muna proteger, e ndongo batudidi mo. Abe katule ndongo mema, batudidi isidi ku Ngola, ilwaka kuna Ngola, kuna porto. Ifongele, yele tii kuna ikwenda tulwa kana kuna kobe kwenda sumbila nge mbizi zayingi. Dila ndilanga, inkwa kinkenda. Dila ndilanga. Oyeto twakalanga e nkongo. E nkongo zafuka ku Ngola. Ketuzeye ko. Muna Kongo e nkongo zafwa. Zafuka. Ai zivango lele vana zandu, muna Kongo kutu ke yalweke ko, mu Luanda kaka. Ovo vo zandu o muntu tidi sumba wele ati muna Kongo. Mbwanzi kwakala za lutila vo. Mbwanzi kwakala za lutila vana madia mamana. O mono kutu vo ndidi mo shavo. E vumu shavo luta diretamente. O mono impiatu, e impiatu proteína, proteína muna Kikongo kizeyo ko kana nkia bavovelanga. E impiatu proteína yayingi kalanga. O diaki proteína yayingi ke kalanga. O muntu ovanze yayi muna ntangidi. Nkumbu zole kaka muna lumingu, maki mole kafwete dianga. Walwaka kuna Ngola, muntu akatudile longa dia diaki. Una vonda olu, e fígado yatula yo. E fígado, mbilibisu. Una vonda mbilibisu andi muna gordura yayina, ya proteína, ina muna diaki. Kuma o diaki vonda kevondanga. Proteína yayingi kena yau. Wau yeto diaki shavo shavo. Luxo shavo, madia ma luxo. E diaki lekwa kiambote, kansi lekwa kiambi mpe. Abonga diako, bongele diake, e mbizi yo ino mafuta. Akwena kuna baraji shavo, antalango awe nitu gwaumuka kansi. Avo ovesa kutu o muntu, ulevuidi kutu kuma kadi ongeye shavo, ke mona anga shavo nge ku Mputu otukididi. Kinga ke diambu dia Mputu ko. Diambu dia luvelelo. E ndilu zeto zambi. Oyeto twakalange kileke, o mono yakalange kileke. A nsikamene, o mama kuvosa. Wenda kuna Ntetembwa, wenda gyola. A yakala yakete. A kiakala kutu ke avoveswanga dako, nsikamene kaka mono mosi. Ntete ngenda kuna gwaya. Ngele ntete kuna Ntetembwa. Ngele teko maza, nsukwidi o malongo mama na ngizidi. Oyo wele bosho dia. Owau, o luyalu tutudidi o maza munzo. Kansi, e mvindu yayingi. Shavo, mpasi tuna zau, muna bakisa vo, o madia tudianga, mambote kansi momo meta kutuvonda. Tuna yo madia meto. O mu Kongo wantu bena ya anemia, bena momo. O menga nkatu, babala ba gita lala kingandi. E portanto, e manga zina, e malalanza mena, madia mayingi mena, mana mafwete kala ye vitamina C. Tuna yo madia o Nzambi ututwikidi, o ntoto una vo, o Nzambi ovene o kikilu fertile, fertile kizeyo ko muna Kikongo. Shavo ntoto wambote. Ntoto wambote. O ntoto wambote. Kansi ke tuzolele salu ko. Ke tuzolele vanga salu ko. Vo twajudara e ndilu zeto. O muntu mbote kavwa nzala mmona, kiadidi ko nti a manga una vova e manga jina sotoka, ke baka manga yana kadia ko. Nzala mmona, e vitamina C, e tangerina ye mena vova, me jina da. E mama jina gola, abacate jina gola. Ke dia ko. Luku ke vavo dia, ye mbizi tukidi de Brésil, e gitu kiame. Oya wa mindele, i beta vange, o gwete muna njimbu, bena ganya, oyeto tunafwa. O tufwa muna Kongo, ke twakalanga lolo ko. O mono yakala ntela ame, ke twayendanga mu tufwa ko, unu kutu, o muntu wakafwidi e yindende yoyo ina vovo. Oyeto ke twayendanga mu tufwa ko. Nese kumputu wantu, o wana kete, be kwenda mu tufwa ko. Owau o unu kiaki kia luweke muna Kongo. Vana vena lufwa ye wana kete. Onge kutofwidi lwa ngudi. E ola ke ina be kwiza kuviokesa kuna nshakashao. Diambu dia tradição yeto. Kumwene bana kadidilu ko mama aku. O unu kiaki kieto awonsono. Ndia ina shavo ke lusukuku ko. Ke luvelelo ko. O luvelelo yo ntu. Mavimpi maku, ngwa nkazi Ndwandele da Silva. Mavimpi maku, tutondele. Kiambote kiaku ngwa nkazi Tilson Kivila, kiambote, tutondele kiki. Ndolo vo. Ii, kadi o mono wau, yani mundelele kwa kavanga, i kiambi. O mambu ke tumonza, pourtant, e carga yakala, kuvo yavange te sanse yazenga. Yabako nsinga yatula, ovava ni mame kwandi wina. Yatula kaka nundoloka. Te kadia, ke diambu ko. Setu de kadia. Ii, ngwa nkazi Tilson Kivila, diambote, diambote, tuyangalele kina vo. Luta yangalala muna malongi tuta vana mu lumbu kia unu. I dina vo tufwete mokenanga mwa mu ndinga eto ya Kikongo. Ngwa nkazi Ndwandele. Ii, lutonda kaka, luwa kaka mazu ma nuni, kadi ovava vo nkatukidi vo kaka, internet wana fwa ifwa, internet ame ke ina kikilu yambote kwe dina vo. Idina vo, e nuni zazi ntwelanga kwaku ntiuna wau, kwaku gianzala kiame. E nuni zazi luwila zo kaka mpila yayi. Va mbazi ngina, vo nkatuka va kaka, internet wana fwa ifwa. Luwila kaka e nuni mpila yoyo. Kadi diaka, batudidi kutu diaka e nkunga kwakuna. Me mpasi kwani kaka e live wo kwani live, live. O mambu meta vangama vava. I mau kikilu lufwete mona, i mau lugwa. E live wo kwani kwendelanga. E live wo kikilu live, muna English live, o mambu meta vangama, i mau momo lufwete wa, i mau momo lufwete mona, idina vo ye nkunga ye nuni ye. Luwila wo kaka mpila yayi. Live yau yo nge video ko tuvanga vo. Video tutavanga. Vo tubebese tuzengelale, tuvangulwile. Live wa kwani kaka kikilu. Ikwendelelanga. E nuni gwa lugwa zo. E nkunga kuna mita gimbidila gwa lugwa mio. Wo kaka tutakwendelela. Tuvutukile mu moko kieto yo mama Nkenge, mu luvelelo, tutamokenena kaka lwa fulu kieto tuvwandilanga, lwa madia meto tudianga, kadi e mambu momo meto manatanga kikilu e lufwa, menatanga e kimbevo muna luzingu lwa muntu. Idina vo i mau momo tutamokena vava, lutoma teka o matu, lwawa e mambu mankaka mana tuvangilanga, mana ke mena kikilu mambote ko, tukatula mo, tuka mu lumbu kia unu. Ingeta. O luvelelo. Matondo maku, matondo maku mpe. Ngwa nkazi o nengwa mpe Kizeko ya les sapins, nanga i wawo, Kizeko kete nkumbu yoyo ntomene tanga me, nanga tu i wawo, ii. Idina vo, mama Nkenge, tunamokena kaka mwamu kimvuka kieto, muna vovela kaka vo, o luvelelo lwa fulu kieto, o luvelelo lwa madia meto. Tumonanga vo, o yeto wantu, kadi o yeto wantu, yeto kwani kikilu, tuvanganga, nanga vava, mpete vo katuka kaka, e nkunga milutidi, nanga mpete vava, mpete tunatoma kugwa, tunatoma kugwa. Luta, ke diambu. E nuni, O nuni kutu, paysage ambote nuni, kuma o nuni, muntu kena yeto. E nuni zivova kwandi, omono ntoyo, kivovi ko. Diambote. Iwawo, iwawo kadi, ngita vova vo, o yeto wantu, yeto kwani kikilu, tukudivondanga. Ke bulu ko, ke lekwa yankaka ko kanti o yeto wantu, yeto kwani kikilu tukudivondanga. Muna nkadilu zeto, muna mavanga meto. I mau muna tukudivondelanga, e kuma. Kadi, owo tukavovanga vo, o mundele watuvangile nsaku zazi vanganga mvu ke mvu. O muntu kutuvangidi yo, onunini, ofuidi yo, e visi kutu yantikidi e vila, kanti yani nsaku yoyo yakinu kwani kaka. Nga nsuki za muntu, nsuki za muntu ke golanga ko. Ii, mbile, i mbile yoyo. O masono mabokelela, i mau mama meta luta vava. Konso kwa muntu uta kutulanda, une nsatu vo kabokela, mpasi vo katuvana mpe diaka malongi, kavana mpe diaka e mpila ni keta mwena, na moko kiaki tuta vovela, o masono i mau momo, lubokela, tuna vava, tuna kuluvingila e mbokelo zeno. Idina vo, o yeto wantu, yeto tukudivondanga. Wele ku zandu, osumbidi o madia maku, wizidi e nsaku, ole wakutikisa e nsaku, watule fulu kimosi, vo yoko, yoko, yokele, mpasi vo ikitukidi yakete, watoma tula vana fulu ke, kadi o kwaku, kwaku yeto, nsi za kinzenza tukalanga, konso kwa kikutu mpete obokelela. E konso kwa saleté ya ina tuvangila, kizeko ke tuwe mpete obokele. Boki udi kidi kwa nkaka kwenda kio vetela. Ii. Udi kidi kwa nkaka kwenda ka ontu. E papela vankaka. O madi, o madi ya mama tuvangilanga muna kuku, vankaka. Yawonso mana toma kwenda tuba vana fulu kiani. Ii. E dinkondo, kwa nkaka, e dioko, ngina e lekwa yame ya Kongo, kidimbu si Kongo. Otudidi e dioko, o dioko, veta kwaku vana ntoto, ke vena diambu ko, e dia dioko. Ii, kadi gola kwani kigola. Gola kigola. Ingeta, e dinkondo dia nioka. Vo vetele dinkondo dia nioka, gola ke gola. Kanti uno veta eki yaki, ke gola ko. Ke gola ko, ii. Iwawo, mpasi tuna zau. E lekwa kita kutuvange mpasi o yeto a Kongo, sukadi, nsalu, mafuta. E lekwa yaya itatu. O yeto muna Kongo kiakalanga ngazi twalambilanga, otutidi e ngazi. Ovangidi e kinzia. Oba mwana madia ma natural. Savo, o Nzambi una kawa, o ngazi, lekwa kiambote. O mwa nguba, lekwa kiambote. O makaya mana matulwanga mo, lekwa kiambote. O unu, ke ngazi diaka ko, se mafuta ma ngazi. O mafuta mamana bakamwini mo. Kuna mele, kuna fábrica, kuna bavangidi mo. Mu tono, muna tono. E tono ya ina, produit chimique kala. Kanti oto takala nga bakidi e ngazi otutidi. E su, dibaya. E su, nti. Natural. Omona o wantu baze vo i natural, yazole natural. E nsalu, ke twalambilanga nsalu ko. O unu kiaki, bacalhau, bacalhau, inakwa ni nsalu. Kana nki ko tubokelelanga, kuna Ngola tubokelelanga kio. Kuvo makayabu. Makayabu. Savo makayabu mu moda mena. Kanti kazeye ko makayabu mona, mana makumvana hypertension. Savo, o menga mena kwenda ngolo, makotela mu ntima makulumukini, depois obaka kwa ataque kuvo, o ngwa nkazi odidi. Kinga, e nsalu yoyo ivangidi e mpasi. E sukadi, o munse, e sukadi yambote. Omono diabete ngina diau, kanti o munse ngina odia. O munse sukadi ya rápido. O dioko lekwa kiambi, sukadi ya lento, ya malembe. O luku vonda kevondanga. O luku lekwa kiambi. Muna fécula izawonso tuna zau, o luku, o dioko edi dia nsumbi didi muna songesa kwa wantu vo e kiaki lekwa vonda kivondanga. Fécula ina, e fécula, savo e fécula, amidon, yingi ina mu dioko, ke muna batata doce, ke muna e mbala ya ikana nkike kitu. Mbala ya sukadi. Ya sukadi. Mbote ya die mbala sukadi ke ya die dioko. E dioko vo tuvovele dioko, kana kutu tudidi vo vangidi kwanga. Omono ke savo ko vovesa ya vovesa, omono mosi ya teza muna nitu ame. Ya zaya e kiaki lekwa kwa suka realmente, kididi lekwa kia sukadi ko. Kansi o ndioyo, ndioyo, ndioyo. Ku Brasil ya tuka e kiaki lekwa. Kele twazaya, o kele dia kwiza kuna nsi zeto ko. Kele dia zaya. O ndioyo, yandi okutuvondanga, kuma kadi, o buku dia lukumbe, mfesi twadilanga lwakete. Savo yamona kala o muntu vana lufwa muna Mbanza Kongo, yamona e nsoni. Yandi oto bakidi longa dia madia, kansi mono, mono ngita mona e nsoni. Mwana nkento, savo tomene tula kilo, bo wina dia mbi bavana, kazeye ko, okundodo nlembo, watala vo e sukadi muna nitu andi, awe ina muna menga mandi. Ya manta, kana kuna e diabete ko. Dianzole, diambu dia suka, dia mafuta. O mafuta. Kiambote, kiambote kiaku, kiambote kiaku. Malongi, Kikongo Talk Show, kiambote. Lubuva Nzolani. O mafuta, e lekwa kina kiambi muna mafuta. Uno bake mangueira. Nuvanga ino onso expérience yayi. Nuteza. Baka o maza ma mvindu, yansi otula muna mangueira. Ya bake mangueira kana ben kudidio. Natula. Yevo bambu. Nubake bambu, vo mangueira nkatu. Nuzoko bambu vundu kekalanga. Nda yansi o gitila kaka o maza ma mvindu ona nda gitu. Entupira, savo mu i kikangamene. Ingeta, ingeta ngwa nkazi Tilson Kivila, iwo kikilu, o akento a Kongo basikama, iwau kikilu. Ndolo kweto mama. O maza mamana ma mvindu utagitila. Mena kwenda o bambu, bosi ko mona kikilu mvindu yana ile ikoba muna kati kia yandi vundu dia dina. Savo i artéria zi muna kimputu. I artéria zina. O maza mamana me yansi ko kwenda ma mvindu. Ke kolo ko, bouché, bakangamene. Ayi kangama. I nitu zeto yeto, i mianzi mieto. O menga ke mevioka diaka ko, exemplo ngita kunuvana muna facilitar e. O menga ke mevioka diaka ko, o menga vo ke maviokele diaka ko, i una tubakidanga vo baka muntu bavangidi infarctus, savo baka bene. O kayelele ko. E mamu mono kayelele ko ofwidi e. Kolo kayela. O mafuta momo dianga, i momo mayele sakala. Kansi nitu za wantu, akaka trombose, akaka, savo, ovo vo ke tukatelanga, awa tutamokela muna ka Nkenge obwidi, ba ofwidi. Kuvo ndoki na ningwa mi ambuta ndono lau. Kinga o madia momo yadidinge ma nsalu yo mafuta, i mamvangidi o mamvondele. Tuyambula ma kindoki, ma kizo, mamana ma kibundu. E diambu dia nsalu, lekwa kiambi o nsalu, o makayabu, kwandi o makayabu momo. Ye mbizi zeno zitukanga, kana nkia zinsi zitukanga, kadi ya yivula kuvo ku Brasil itukanga. Omono yakwenda kuna Brasil, kiamona vokovoka kana weyi, kana kwe zitwelelwa ngani ne. Oko ku Angola, ke nuna e fulu ya twelela ko, zifwete tuka mu nsi zankaka. Kuna Kongo, ke nuna e fulu ko, e nzenze, ke nudianga diaka nzenze kwe? Omono zazi e nsombe ye nzenze ndianga muna Kongo. Eki ye kadi zenkala kutu. O luku ye nzenze ye mpuku ye kaba, ozu. E nzenze ye mpuku ke zimonekanga diaka ko. Muna kuma kia ye omono kwa kaba. Omono kaba ya dia, yatukidi omo Agosto, muna Mbanza Kongo, kaba ya kudia. Kaba. Ya die nzenze. Aya bambona, bakumbona, ya die nzenze, ya die kaba, ya die nsombe. Awiki na kuti fote. O madia mamana mono mwana ya sansukila. Ku Suisse nkalanga ku Berne. 33 kala za mvu se ngina kwaku. I muntu kwe. Oye muna kaka. Tatu ya kingandi kaka. Muntu kadi utabokela. Alo? Alo? Mavimpi mama, nsanga Maria Masamba yo nsanga Menkenge kuna Suisse. Mavimpi meno, mono André da Silva kwaku France, ngitabokele. Kiambote, kiambote kiaku, mavimpi meno. Mavimpi kikilu, kiambote, tutondele. Aweyi, nkia mvovo una wau, muna mambu... Awe, mutuka luna kungwa. Ingeta, tutakugwa. Alo? Tunakulanda, tunakugwa ingeta. Alo? Alo? Ingeta. Yeto kwa tutakugwa. Alo? Alo? Unakutulanda, yeto tunakugwa. E rede nanga ke ina yambote ko, kadi oyeto tutakungwa kansi nani ketakutuwa ko. Ku vata dia France ketakutubokelela. Ingeta. Alo? Ingeta, tutakulanda. Ngita toma landa kikilu e nsamu mieto, baba nani we moko, ngita landa kikilu e mambu metavova nsanga ame Nkenge, mambu kikilu ma mfunu mfunu, muna kadilu kieto, muna luvelelo, muna nkangu awonso. Kadi tumonanga kuvo ndonga ifwanga kikilu, ofwa kikilu wankaka kwa susu muko muntu akafwidi kavova kwa kuvo o muntu kayele, kansi muna kikubu tuzingilanga yeto andombe, yeto Akongo tuzingilanga mama nkaka kondwa kwa zaya, i diau tumonanga kuvo muntu ofwidi aka lele, olele ofwidi. Wau e kiuvu kiame kiantete kiau kiaki wau kadi nge nsanga ame nango ngeye osidi otomene zaya kwau kiluna. Ukadilanga muna luvelelo wantu muna lumbu ye lumbu. Nkia ngindu una miau ngeye muna vana e ngangu kuna kwa nkangu awonso a Kongo, sensa vova kwa Angola, kuna Congo Démocratique, kwa Kongo awonso. Mu diambu e moko kiaki wau, wau kia wana Kongo. Kansi utadidi ndonga yingi, mpe ke betanga kwa moko kia. Wau ngeye nkia ngindu una miau, mpasi wavana e ngangu zozo una zau ngeye kuna kwa nkangu awonso. Wau tukavovelanga mpe diankaka diaku tukavovelanga dioko, tukavovelanga dioko vonda ke vonda, kansi mono mpe ya baba kaluza yana dioko, ke dioko kansi muna nsaki. O nsaki kuvo fer ya yingi ikalanga yau. Wau weyi una nge, dioko kalendi diwa ko, kansi nsaki olendi diwa kwandi kwa yingi. Ntondele, tutondele, tutondele. Tutondele kulanda, tuwidi kikilu mambu mana uvovele, tutondele. Ingeta, ngita kutuka mpasi yalanda, mpasi yawa e mvutu zaku. Ingeta, ingeta. Ntondele. Ntondele. Tutondele kikilu oyeto muna kutubokela. Mama Nkenge, olenda vutula e yuvu yandi. Lekwa kiambi, mwanji. O mwanji, lekwa kiambi. Kuma kadi amidon ya yingi ina. E kwanga kana kutiele muna maza kitudilu makaya. Kuma mana o makaya kutudiaka. Lekwa kiambi diaka. Kuma yanata mo kuna laboratório. Makaya mamana owau bevangila kwa. Oyeto kolo kiakalanga makaya ma ndala. Mu ndala e ntolola zavangilwanga. O makaya mamana mana bevangilanga, owau kute moda diaka bavangidi, se muna plastique diaka betulanga yo. Produit chimique. Tula diaka muna nsaku. Muna plastique. O mono yame ina nkwizanga ya kumbutu, ya ndala. Ya ndala bekumvangilanga. Oyaku vo ovangila oyeto plástico, muna kwe plástico yo, produit ke bavangila yo ko nwavula. Ina kwenda muna madioko. Siavo, nuvondele diaka nufwata lakesa diaka pare vo, eki aki mpasi kivanganga, sia kalakesa. Kansi olembe, bakukidi dia. Isakasaka. Olembe muna Kikongo kia, tunava kuna Kiswahili, sakasaka. O sakasaka lekwa kiambote. Lekwa kiambote o sakasaka, esutoke kina kiakwangulwa. Eke kina kitudilwe e ndungu. Yevo o wana kete kadi awo kuna tutudile ndungu nkatu. Eke kina kiakwangulwa, yevo kitudidwe o mwamba ngazi. Mwamba ngazi. Como mafuta, e nitu eto mpe il faut te kala mafuta, ke sia ukilindi kala mafuta ko. Il faut te kala mafuta. O mwamba mafuta kena. O ngazi mafuta kena. E ntangu, lekwa kiambote, e sakasaka ede dina dia mwamba nguba. Lekwa kiambote como o mafuta, mfunu tuvwidi mo muna nitu eto. O mafuta avo nkatu, ke mbote mpe ko. Owau, e mbi ina muna o wantu begielanga e diabete, o mambu siavo, amidon yayingi ina mo. Muna, obakidi e batata, eyo ya mindele. Obakidi e batata, eyo ya etwa ndombe, ke ya e batata doce, batata rena. Obakidi e dani eyo ya onso, mankondo. E dinkondo diadi, e diadi. Fécula yingi dina, kansi oyo sundidi. Edi diabwaka, edi adi diabwaka edi adi. Fruit ya imbe, oyu legu, nki, e fécula, oyu fruit. Owau, e lekwa kina muna mankondo, ina e diabwaka, e lekwa kiani kiambote. Vo katampa ogielanga, uno giantika o dia o mankondo. Siavo calcium yayingi ina muna dinkondo. Uno giantika o die dinkondo, bosi omone katampa, ikulukidi, fwete nwanga o maza mayingi. Oyandi dioko, e mbi ina vo mwanza, o mwanza andi imbi, kansi o makaya mandi ke mbi ko. Kitu kiame, siavo, ndende nkwanza mpe. O dioko, vo mwene kikilo muntu ta die dioko, tuma kumboza kama kitu kia, yevo lukula madioko. Yambula kwani. Omono, omu meji ya gauche kuna Mbanza Kongo yakedi. O nkento yavenenge ndongo miame e lumbu kuna nzo ame kayizidinge, yavenenge ndongo miame mia diabete. Kuma mvondo weke kuna Kongo mono, kikalanga férias ko. Salu mvanganga. Salu kikilu mvanga kuna nzo ame mbevo, ngina kwiza. Ngina kubauka. Lulendo nkalanga lwaki, kuna nzo ame kuna Mbanza Kongo. O mwana nkento yavene kake nima, osidi fwa, kansi kakumvovesa vo kididi o luku ko, nki ndia. Omono mvovese vo, oh, o makaya mena, kuma o makaya mawonso no dia kwaku, kevena lukaya lumosi luvanganga e mbi ko. Dia kwaku. E sukadi ya munse, yambote. E sukadi ya fruta, nese maçã yayi, e maçã muna Kikongo kizeye yo ko. O dau oyo yeva, yayi badia. O nkwa diabete, ndambu kafwete dia. Kalendi dia ya mvimba ko. E dinkondo diabwaka, o nkwa diabete, ndambu kafwete dia, kalendi dia. Siavo odidi muna 10 horas dia e ndambu. E ndambu ya kabza 16 heures, o nkwa diabete, kafwete dia kalakala ko didi. Dia keto didi. Owau, e mbi tuna yau yeto muna Kongo, wasikamene. Kusala dia ko wele kuna salu. Kusala dia ko wele muna nzo a Nzambi. Oyandi pasteur yake giantika dia ko longa. Omono yakina kala muna nzo a Nzambi ya misioni. E reverendo ya misioni, o Lembert, muno kongiende, muno i diabético, kafwete na dia. Siavo nzo a Nzambi ambiente ya ina, e nitu ame ya ntilo zakama, mono, oh, katuka, tu se mfwe mfune. Ngiele vutuka kwame kuna nzo ame. Kuma nzala, kuma o reverendo, em vez kavovesanga o wantu vo, nuseka sala dia nga ndindidila goma mwa Nzambi. Nkatu, omono yasala dia. Kansi ola mia dia kina vo 12 horas. Wau 12 horas e 30. 13 horas. Oh, yatoma, kuna ntwala yafongeselwa, yatoma vaika, mvaikidi. Ngiele kwame kuna nzo, ngiele dia luku luame. Mvutukisi, ngiele vangi mangi mpuma nkaka. Kuma kadi mpe, o malongi mayingi se unzonzi. E sumu dia lumbu ke kile kuna nzo a Nzambi ya misioni yanata, yandi reverendo wavava dio. Kuma kadi e mono e vumu nzala, i diabética. Owau muntu una ke fweti ambu muna nzo a Nzambi. Bai, besi disambila, ya, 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 ya. Nani ovangi dio, yandi reverendo ka resumir ko muna teologia. Muna teologia ko Nzambi kavova ko, tu vo vinge ko tukomene, tukomene, dio kwa dia kadi vutukilwanga. Nkatu. O wantu mbevo zayingi zigielanga, e imbevo ya diabete. I mfune siavo fwidi e mfune. Kimbevo kia mfune. Voilà. E diabete siavo kimbevo kia mfune, kuma kadi zakaminanga o muntu. Anchilo zakama, nge ntima se didila. Kizeye ko kana wantu abafwe kala mfune, bazeye vo kana nki fwe mfune. Omono dia kwame, buki didi ko mfune mfwanga, bana nchilo toke kiukusa, kia nchilo kumvaika, o ntima se didila, siavo i diabete ina. Ingeta, ingeta, ingeta. Nanga, o ngwa nkazi André da Silva kavovele nge diaka vo: Weyi, nkia malongi fwete vana kwa wantu, mpasi vo batoma kalanga, vana nkadilu zau bekalanga, mpasi vo twadikeba kaka muna sumbula ya imbevo, ya imbevo muna madia, ya imbevo vana fulu tuvwanda, kadi oyeto wantu, ntangu zankaka e ntu mieto nanga ke mitoma salanga ko, vana tuvwende, omona muntu vana kavwende, uta dia, e mbwanzi zina kwiza, e fuku dina kaka vavana, kena kikilu ye mbakisilu ko vo, nkia sumbula kena kiau, nkia malongi fwete vana kwa ndonga wantu mpasi vo twafokola kweto, ntangu eto se mana kwani. O mambu ngita vova, ekolo maulu twachimanga, tuchima o maulu, twavetanga nkubanze ovo ke tulenda diako, okwa kumputu, gyokwanga luyalu, salu kia luyalu. Awa, kina vo luyalu lweto ke vangilanga ko, eto mosi. Ankaka zeto, yau mosi, ke luyalu ko bavovesanga muchima o maulu. Yau mosi kuna lupangu, konso lupangu luna e ulu. Bekwenda vetanga e titi. Abe vete titi, bayokele. O mwishi wauna mbi uvanganga, kanti nkedi yo mwishi wauna. Nana vo lufulu ke kwenda vange mbi. Ke e mbwanji, ke nkike ko mustiku, embu. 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 Ke tutu. Kele vo tuyokele, tutu didi yo wauna. Owete kwingi, kuma mbwanji yandi uta kutuvonda, o mbu yandi uta kutuvonda. O muntu ovanganga oyeto. Ongeye muntu otukidi di exemplo mvanga, muna njila kaka unakwenda ki. Enzo akete nkatu, enzo akete siavo i casa de banho nkatu. Wa umvidilu. Evumu kibuluka kwiti. Kuna mfuta nkwenda. Omono nze kaka ngele kuna mfuta. O vento ake kwiza. Vo nindu laka ka vo febre tifóide ngina yau. Ngele kuna fuku. Ngele kuvanga mana mvanga. Nkatukidi kwame. O vento ake kwiza, na Kikongo, bieto tuna. Atu kuma tuka twele vana ntoto. O vento ake kwiza kimbongela, o kimbongela mpe, nlembo ame, nlembo ame, nlembo ame. O kimbongela ake nata, ujibikia o ko vata. Yo bo vata kwani. Vana nkati ka zandu dia kinze kaza, ke sako samunina. Omona nkento unagwesa vana nkati ka zandu. Vo febre tifóide kena ya wantu kwa ke contaminar. Nkwa. Wake vango wauna yani, mbe wele kwandi, kasemu kwandi ko wele kwandi. O muntu nkako bakamene kimbevo kia kina. E nlongo miasikila nkatu. E febre tifóide, ndiamina mana kona wa zengo kamuna nkachika. E nlongo miasikila nkatu. Yebo wele utikiswa ntete mo nkwendo kuvutukisa oku. E dosage nkatu. Omono nzolele kikulu kiame, kuna nzo ame, okwaku kina ku nzo ame, ku nzo ame ongo ngina. Kuna nzo ame mpeve intamba, e nki, lemba-lemba, ntonto, yawonso ngina yau, bulukutu, sinde, yawonso ya Mbanza Kongo ngina yau kuna nzo ame. Ya nlongo mia mindele kitoma mio bakanga ko. Nlongo mia yeto a ndombe. Mia yeto a kilu ndombe. Mbakanga mono. E ya ilumbu tukamine, ke ya ilumbu ko kolo Moringa, cura tudo, e diabete ame estável. Kanti nti mia cura tudo mina muna Kongo ulolo. O wantu mbote kenda longamanga kuna lupitalu ke tadilwanga ke muntu ko. Kuma kadi dokuta kena, muntu wa infirmier ke talanga o mbevo, nga ke muntu ko. Kinga oyandi, kele mbevo kakadi ko, yandi dokuta kadi kala ko. Nta wadi na ko, o luzolo, e nzola eza zina nkatu ke tunadia, oyeto a ndombe ke tuna yo zola ko. Ke tuna yo zola ko. O mundele ozola kwingi. Omone kole ya bana, o mundele kena yo zola ko. Kinga o mundele ozola kwingi ke twa ndombe. O ndombe una mona nkwandi, mono kuna pediatria ya Mbanza Kongo. Omwana nkento una dila mwana andi. O infirmier wizidi. Ntia ole família ya kuikuiza bake corpo. Eh! Courage. Omwana ndiona kuvo. E yaya, e yaya, omwana ano fwidi, bandidi. Nkenda, kuna urgência ya Mbanza Kongo. Shavo oyeto e nzola nkatu. E nzola veke jina kwe base, e base, mwana keto kwaku. O ntekulu ame una mvu moshi ye ndambu. Au mvene Pampers, Pampers nkini bokela descartável. Amene kunkubika, au mvene. Ke veta ya vava na ntoto ko, wele muna lixo wele veta. Kuma ngudi yo se bamlonga okala vo kuza vetela. Aka mene va die elekwa kaka. Wele vete. E lumbu kutu wane nkumbu ya bavene wana coronavirus. Chabe vaikanga yo koko. Abe kuza kochinge. Muna casa de banho enda sukulo moko. Bosi kuza simba lekwa kiaka. Kanti unwanu, e nkumbu andi mbe Nkenge. Unwanu, ye ndambu kaka kena. Owau eto akulu akento, e base nkatu, e base, owan'eto. Owan'eto, yeto, yayi base tuyanjikila muna wana. Oyeto ambuta, yeto tukuzukwa sogeza. O mundele ke toma ge, e imbevo beyelanga mindele, yau mosi bevavanga yo. Omona wele manda kuna mongo yeto ke tumanda, kenda sangumuka kefwa. Kanti kevova ko ndoki. E kitu bevavo, kina kazolelenge, kina kimvondele. E lekwa kuna Escola Técnica ya Enfermagem ya Mbanza Kongo, bele vo tula antena. E yayina engin ya mbi. Antena ya telefone. Engin mpeli yayina ya mbi. Owana makento, owana makala bekalanga wa ye ibeluka kina kia wonsono. Cancro besinga bakama. Yevo babakamene yo kala. E ndoki bosi zimoneka muna Kongo. Et pourtant o ndoki, oyu wateka e fulu kia kina, watula antena ina, yandi ndoki. Engin yayina ibokelelwanga antena eza zina. Okwa kumputu mu mongo zina, ezaka muna nani. Depois enzo nkatu vana ndambu. Wa oyeto yele tula ya Unitel e mba. Ah, telefone se tuna zau e. Telefone se tuna zau e. Ake lamba o madia, o mafuta. Vo ke mambu tenga mene bavana kusa o mafuta ke mena mambote ko. O madia vo ke mena kikilu ko vo, ai, essa comida não tem sal. A tia, a tua comida não tem sal. Mbi. E nsalu lekwa kiambi, o mafuta lekwa kiambi, o sukadi lekwa kiambi. Kansi sukadi o munse, watoma. O ngwami a nkazi munse ke kuntatinanga muna Kongo mingi eti. Ndianga. E sport ngi. Oye, omuna yakalanga muna Kongo, e atletismo. Ye o nwana, yazola o nwana, karate kayavanganga. Ye atletismo, sport, ibokelelwanga, lekwa kiambote. I dianu kadila muna nzo a Nzambi, akento yana itakukanga, mono kiese monanga. Kuma kadi bena toka savo, sport beta vanga. O yimbila mpe, lekwa kiambote. Luvelelo kikilu lwa luna. O yimbila lekwa kiambote, una kuvelelesa. E sport, lekwa kiambote, una kudivelelesa. O fonga, ke lekwa kiambote ko, o wolo, lekwa kiambi. O wolo, lekwa kiambi. O wolo, una kudivonda. Afongele tuka nsuka ti masika. Una vingila o mwana tuka konakana kwe kuza kunatina o madia, lekwa kiambi. Telama, oyeto kwa kwe boba. E boba ya mindele. Aka kotele muna 65, muna retraite, savo kuvanga diaka, okotele pension. Kuvanga diaka salu ko. Kansi kumona yandi kunda kinge. Omona kampe 90 ano. Kefu masa ko vo fonga, o fonga lekwa kiambi, o wolo lekwa kiambi. Oyeto tuna ye salu yayingi. Kana kutu muna mabundu, kele bavovanga vo, o unu casa de banho timo mvisi estrada. Kuma kadi tukidi kuna nzo a Nzambi, tivo na lwaka kuna nzo aku. Vo vidi, okotele muna casa de banho yaina. Lekwa kiambote o Nzambi, unu mwene vo. Lekwa kiambote nuvangidi. Lekwa kiambote nuvangidi. Casa de banho nuvangidi. Oyeno ji pastor, vo nuna kungwa. Kina kia lumingu mene vovele o unu. Casa de banho timo mvisi estrada. Nulombele kwa luyalu, nukomene. O muntu akatukidi muna nzo a Nzambi. Em vez de kenda kuna fuku, ke kwenda ku fuku ko, muna casa de banho yaina ke kota. E mvidi muna mikala. Ke mitimuka ko, mvidi ke timukanga ko. Kansi o mbwanzi timuka ke timukanga. Nana vo mvidi kitukanga mbwanzi. Ingeta, ingeta. Kudivanga ngimbi. Oyeto mosi yeto awonso twa zindoki. O ndoki kena ko, yeto awonso a Sikongo, twa ndoki yeto a Kongo. Kansi e nsi zawonso nkidi kala yeto a ndombe, yeto kotoka twatekelanga vana ntoto. E matamba. O luku yeto kolo vatamba twatulanga lo. O unu vana ntoto. O ntoto o unu amule otila muke diobi. Imomo lutukwana muna luku luno tuta ludia. Abaka meki mbevo nde, o ndoki odidi. Não. O Satanás. Kadi kutu mu zinzo za Nzambi o waki bevovelanga diaka Nzambi. Satana, diabulu, kana nkikeko, ndoki. Não, yeto mosi awonso twa zindoki. Yeto awonso, muna vova mvova, yeto awonso twa zindoki. Ingeta, ingeta, tutondele kikilu muna moko kieto, moko kiambote kikilu kina, kanti e ntangwa eto ilweke kumfokolelo, idina vo tufete manisa kwetu e moko, kikilu kiambote kikele, kanti e ntangwa, e tukwene diaka lufeko vo yatelama ntete twamokena diaka, kanti bosi diaka tukwiza, mpasi tuzamokena mwa mu ndinga eto ya Kikongo. Kanti ntete twafokola kwetu. Vovela mayingi tuna mama vovela. Mpasi vo, e base wana. Ingeta. Aboba, c'est trop tard. Aboba. Aboba, umvovesa kakutu. Omona muna bantu, koma bavovesa. Akatika. Kuma ku Mputu tuke. E kanti o mwana kete, unsongese ko. Vovovese kuna kwa mwana kete, vangila, nendo no mwana, kina yani mbeke kola, imana ke longa kuna kwa wana anji. Oye tamu, i wau. Onchi vo utekamene kala kuko. I wau kikilu, bosi tukwiza diaka mpasi twamokena diaka o mambu mankaka enkaka, kanti o unu tufokwele kwetu, kanti ntete twabudika o mambu mawonsono, mvovo kwa nge diaka ivana, o mpatu vo wavana e mbote kwa ndonga yawonsono, zaidi, kwa ndonga yawonsono, wavana e mbote kwa wana aku, kwa yakala diaku, kwa kanda diaku diawonsono, mpasi vo twafokola kwetu, o mvovo kwa nge wina, mama Nkenge. Ntondele muna kumvana o mvovo. Mvu ambote, o mvu au, o mambu mame masobele. O mvu au, e kanda diame, wana ame, yo mama ame, yo nkaza ame a mundele, i kanda diame. O wau, mavimpi meno ina onsono, ntondele kwa ingi muna kungwa, muna kundanda nana vo lumbu ya, e ola ikete, kansi tutoma keba muna sukadi, ye nsalu, yo mafuta. Yena onsono, eko, Akongo mu e continente zawonsono bena. Kiavo mu nza yawonsono bena. Então, vo musi Kongo, uno gwanana yo nkwaku ya Nkongo, ye vo nkanda dia nkaka, vana o malongi o mama, maludi kikilu, ke vuna ko, kita vuna ko, maludi kikilu, muna nzingilu kikilu ya muntu ova nza yayi, e lekwa yayi itatu. Eyo yo kana nkinwa o mu Luanda nkiba, McDonald, e kingandi eyo, bosi nukituka e mpongo, nubanza vo mpongo vimpi, ovonga ke vimpi ko, ovonga kimbevo. E lekwa kina kia mbote, tanda, o muntu kafwete kala wa tanda. Ovonga lekwa kia mbi, kia mbi. E mpongo ke lekwa kia mbote ko. O yeto tubanzanga vo vonga, ondio natu kadi bebinyu kana vo, ovonga lekwa kia mbote, no. Ovonga lekwa kia mbi. Otanda lekwa kia mbote. Ao contrário. Kiavo au, tuna Ingeta. Wa vanga régime. Tala nga tomona ku tuna nkitu kidi. Tuvanga zi régime. O dia kwetu, tufwete dianga kwa ingi kansi kete kete. Ingeta, ingeta, tutondele kikilu. O malavu diaka, o malavu sukadi ya yingi mekalanga. O malavu sukadi ya yingi mekalanga. E whisky sukadi ya yingi kalanga. O malavu, fígado mevondanga, nki kutu bebo e fígado, lufulu pulmões. E fígado, mbili bisu ivondanga o malavu. Lekwa kia mbi. Ina vo tuloge kikilu okum na dendo. Mwamu yaki masala. Nzambi kalunda, kalunda, no, mpasuki, amwena, yo masala. Intondele. Brasil, ambote. Tamo aqui. Aquele stress. Então, Maia, manda ver. Chuchu. Eh, kanda jingi nginaza. Mm, kanda jingi nginaza. Nuni e nuni jivava kwani mono toyo vovova kaka. Yenda kuna ya uchila. Invoke swange ya. Yenda kuna ya uchila. Invoke swange ya ya. Nuni e nuni jivava kwani mono toyo vovova kaka. Yenda kuna ya uchila. Invoke swange ya ya. Yenda kuna ya